А тэй пристань хайду бичини, пристань? Таду? Токонду. Токонду? О, токон, овраг бес. Адачичи? Хари, хари. Хари, хари, хари. Ага. А, хари тэй бичичи. Пристаньчи тэй огда туй энэйни, это как сказать? Адачи. Хари. Адачи. Адачи. А, или адачи. А харини сапси кирачи хари. Хари, просто. Начи. Просто обыкновенно. Начи. Хари, ну. Ну, начи. Огда-да хари, ну, катер-да хари, а тотапи пристаньчи тэй огда энэйни, адай. Ну, да? А, ну, адай. Адайни. Ну. Балана эди гиолими Бури барони. Дюэр ини. Дюэр ини гиолими? Дюэр ини Бури. А, ну, тэй это... Комсомольскачи илан ини. А тэй даи огда бичини? Ну, неводник. Илан гиол. А, илан гиол. Илан гиол. Ми-тэни это... Илан гара. Илан гара. Илан гара. Ага. Хайду магазин бичини, хайду? Магазин токон, бира... Ага. Дуелэ, дюлиэлэ, биран долани бичини. А, таоси, ну, уже дуйсилэ? Ну, няӈга дуйсилэ, да, и... Ага. Это, мост бичин, мост дуелэни. Ну, ага, через овраг. Ага. А сикун уже, сикун был уже уйлэ. А, уйлэ. А эйду хадо дё сапси кирадоани бичини? Дё эгди. Вот, эйду... А, сапси кирадоани? Эйду эм дё сапси кирадоани, Боӈган. Чаду дюэр. А чаду клуб. Клуб. Туӈгус дёӈни. Потом медпункт. Тотапи Чиняй бабка дёӈни. Потом колхозный склад. Вот. Там средний бугор. Таялани-тани Лакар бабка дёӈни, таялани Пассар Кирилл амини дёӈни, потом сэгден дёӈни и овраг. Уже овраг, биран таялани-тани эмун сапси кирадоани, дуелэни дё, дюэр дё. Хоӈкоду балдихачи? Хоӈко дуелэни этот, хумунсэл. А, хумун? Хумун, хумунсэл. А хони хумун тэй дёло оялани? А, на ча, на би. Наду хулэй. Таду не прямо, а чуть-чуть. Буэ нучидуэри неӈне наондёкта эгди балди бичини. Наондёкта? Наондёкта. Тамара. Неӈне. Ага. А судули хайду балдихани эйду? Судули эйду аба. Аба? Пирду есть. А, таоси... И Нилтэду. А гиолими пулсихэсу Пирчи? Ну, гиолими. Раньше. А судули горо. Дуэрэми-то можно, горо, горо. Горо, горо пулси. Ага. А судули хамача тахасу, даосоли? Даосоли. Чири? Ну, вот солонду бай туй ча. А, холгичи. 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 Большинство холгичи. Холгичи. Тут бала, вот, бала. Далианчи нэри. Ну. Босома далианчи. Ну, холгичи. А тотапи-тани уликсэди, ну, согдатади хэм сиагой. Найхине учился когда, тогда уже интернат? Интернат, интернат, ну. Чаду уже гулиӈгухэн. Тотапи это, при Хрущёве это колхозы начали, этот, укрупнять? Объединять. Да, да, даилами. Ну, объединять. Муху колхоза «Рыбак-охотник» был. Ага. А Синдаду «Красное знамя» был. Таоси. Таоси, таоси, область. Ага. Тотапи начали: магазин закрыли, школу закрыли. А, и пришлось людям разбегаться. Ага. Вот и. Хэм якчихачи. Магазимба якчихачи, да, клубава якчихачи. Дюлиэлэ, дюлиэлэ клуб, тотапи колхоз складани хэм таоси энухэн. Уй чу хаморой эйду балдихани? Хамиала? И. Уй са, уже там. Там уже потихоньку туда-сюда. Хэм энухэчи. Ага. Тотапи-тани Синда колхоза Найхинчи объединили. Ещё капец. А хай айӈаниду тэй магазимба якчихачи? Уй са. Хайва дёӈго... А, со, да. Хай, хай, 80 айӈаниду? Не, 80... Тэй дюлиэлэни ещё. А, дюлиэлэ. А, 70. Ну, 70 пулэмиэ. И, 70 айӈаниду. Ну вот. Ага. 70-е, 80-е. И, ага. Потому что, хай, ну, где-то 70. С армии пришёл в 67 году, ещё Муха стояла. Эйду балдихачи? Ещё были, най бичин. А, най бичин? Но уже ои, ои. Ои. Потихоньку туй, туй, туй. А в основном Синдачи боарагохачи или гой ихончи-да? Искрачи. Искрачи. Синдачи. Да. Там гой боачи энухэл. Ну, вот так. Ми мурчии, Дачи, Найхинчи, ну, ну, ага, боарагохачи. Ну, большинство Искра, Синда. Ага. Искра, Синда. Поближе которые. Ага. Вот хамила дачу начали строить тут, мостопоезд. Перестройка началась, и всё это рухнуло. А эйду, боачанду, хай бичини? Эй боачанду? И. Моринсал, дёа, дёа. Морин, ихан, олгиан, даже чико. Чико, да? Чико, да. Ага. А молоко дяпахачи иханди? Да. Молоко дяпахачи? Оморочка или огдади, дяиди даохан, да и обратно. Ини таондоани. Ну, и каждый. Ага. Моринсал таду туда-сюда. Ага. А ихан там были. Тэй колхоз морини? Ну, колхоз. Колхоз. Ага. Ихан всё, и колхозные, и частные. Хайми боачанду нёанчи балди бичичи? Тэй моринсал, ихансал. Ну, ихансал. Дёа, дёа. Таоси, тавойчи пулсихэл. Тавой боачан даи. Эйду маӈга, эйду маӈга, эйду хурэн, эйду гириа. Как? Гириа же тут. Гириа, ага. Дуэнтэ, гириа. Дуэнтэ, ага. Дуэнтэ. Дуэнтэ. Дуэнтэ поближе. Гириа уже далеко. Ага. Эйду лылы. Это нядяха. И уже не такой же был раньше. Туӈдэ аба бичин? Балана, ну, бичин туӈдэ эуси. А, эуси. Таоси, таоси меньше. Дольби, в основном токонду трава, берега тоже ближе были, по-другому. Мы купались, карго. Карго. Мукэ держит так, карго. Пурил карго чирэрэ мукэ барони. Каргоди мэпи модорира. Но. Непултэвэ, уликэвэ-дэ, да. Участка бичини? Гой бичини. А, хайду, хайду. Балана это как, участки не были разделены. Ага. Куда, хаоси мурчихэн, таоси энэхэн. В палатке жили. Ага. Токи, токи. Токи, инда. Аоӈга? А? Аоӈга, палатка. А, аоӈга, ну. Аоӈга. Ага. Палатка, аоӈга. А балана палатки даже не было. Кусок брезентухи, говорит, отец. Ага. Вокруг вот так ставили, посередине костёр. И вокруг. Элбэнэ, элбэнэ. Элбэнэ, но. А, элбэнэ. И посередине тава, и вокруг аохан. Дёкамба таду аӈгохал? Ну, дё аӈгой. Аӈгохачи? А суэ мэнэ? Мэнэ аӈгой. Мэн, мэн аӈгой. Мэн мэндуй, да? Ну. Ага. А сунду инда бичин? Бичин. А таоси, дуйси. Дуйси. Ага. Дуйси. Эм инда халиариси. Мэнэ ещё ирчи. Ага. Эмун инда? Эм инда, дуйси. В основном эм инда. Редко два. И это, Маӈбо пулсими-то дюэр-илан инда. Дуйси-то мэнэ ирчи ещё. Да. Покто. Симата, покто абадоани соктади. Бэгдиди. Токиду. Руль, да, токиду. Токиду руль. Ага. Вот это идёт. Каор. Каор? Каор это тормоз. Сэул. Сэул? Аба? Сэул? Сэул огдаду. А, сэул. Огдаду. Огдаду. Огдаду, а, сэул. Эй хамача дяка, тот пе? Да. Токи-то это моди, сэул. Ага. Омгохан гэрбувэни уже. Нанайди. Би. Би? Нанайди хэм би. А инда эйду илисихани, таду? Инда дюлиэлэ. Дюлиэлэ? Ага. Топто или токондола, ага, бэгди алдандоани. Или с краю. Ну, в основном вот токонду. Симата глубокий. Ага. Соӈта. Соӈта. А соктади идёшь, токи тэрэк сокта поктолани надо. А, ну. Покто хаӈгиси энэхэн, он тик. Пуэлиӈкин. Пуэлиӈкин, да. Пуэлиӈкин, чава илигоанди. Ага. Пуэлиӈкин, илигоанди. А тэй токива хэм уюй бичису? Ну, уюхэсу? Хэм уюкту. А, уюкту, значит. Ага.